Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Къейдна кӀанда хьи, акьалтзавай несилар патал чи дидед чӀал хуьн чи гьар садан буржи я, чӀехи жавабдарвал я. Халкь патал акьалтӀай важиблу и месэладин гьакъиндай чна, гьелбетда, датӀана кӀвалахзава. Къе лагьайтӀа чун ингье ина меркезда кардик квай 46 лагьай нумрадин мектебда мугьманар я. Чна ина чи дидед чӀалан жигьетдай гьихьтин гьалар аватӀа чирдайвал я. 2014 лагьай йисан 8 лагьай декабрь, ислен югъ я. Чна меркездин 46 лагьай нумрадин мектебда сиягьат башламишзава. Чаз хабар хьайивал, ина чи дидед чӀалал кьиле физвай тарсар кардик ква. Абур тухузвайдини вичин ери-бине СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин Къартасрин хуьряй тир лезги ханум Милвара Жамалудиновна Нажмудинова я. Гьа икӀ, чна и мектебдин мертебайрани дегьлизра сиягьат давамарзава. Ватанпересвилин лозунгри ва маса жуьреба-жуьре кхьинар алай плакатри мектебдин дегьлизар безетмишнава. Гьадалайни гъейри, иллаки акьалтзавай несилриз чарасуз чир хьун лазим тир терроризмдиз акси келимаяр кхьенвай плакатарни ава. Сад лагьай мертебадин фойеда Россиядин составда Дагъустандин халкьарин дуствал, стхавал къейд ийизвай плакатди чӀехи цал михьиз кьунва. Инал гьам Россиядин ва гьакӀ Дагъустан Республикадин гимнрин чӀалар кхьенва. Переменадиз экъечӀнавай аялри лагьайтӀа, аялриз хас тир жуьреда чпи чеб тухузва. Чеб лентиниз къачузвайдакай хабар авай абуру садбур регъуьвализ камерадихъай катзава, масадбуру камерадин вилик атана чеб къалурзава. Инал аялвал инсандин уьмуьрда бахтлу аям тирди мад сеферда тестикь жезва. Дагъларин уьлкведин дуьньядиз машгьур шаир Расул Гьамзатован суьретди ина кьетӀен чка кьунва. Чун кьвед лагьай мертебадиз лезги чӀалал тарс физвай классдиз хкаж хьана. Ингье тарс башламишдай вахт я. Милвара Жамалудиновнади ам башламишзава. Къенин чи тарсунин тема язва СтӀал Сулейманан уьмуьрдин ва яратмишунрин рехъ. Доскадал тема кхьенва, хъархъ куь тетрадра число, 8 лагьай декабрь, СтӀал Сулейманан уьмуьрдин ва яратмишунрин рехъ. А гафар кхьейдалай кьулухъ за и гафарин кӀвалах, словарную работу, кхьена тухуда тарсунин сифте кьиляй, вучиз лагьайтӀа аялри кӀелзавай шиирра гьа и гафар гьалтзава, абуруз гьабурун манаяр чир хьун паталди. Кхьихь гафарин кӀвалах. Сад лагьай гаф: тешвиш. Акахьун, кхьихь, гьерекатна. Кьвед лагьай гаф: кхьихь, ериш, къекъуьн. Эксик, бес такун, тӀимил хьун, на исходе. Кхьиз агакьзаван? Так, дальше: бетер, чӀуру. И эхиримжи гаф: камалу. Вучиз за и гаф къачуна лагьайтӀа, гьам шаирдин биографияда гьалтзава са шумудра, адаз камалу шаирни лугьузва. Вини дережадин зигьин авай. И камалу вири Дагъустандиз ва Урусатдиз машгьур шаир СтӀал Сулейман 1869 лагьай йисуз Агъа СтӀалрин хуьре кесиб лежбердин хизанда дидедиз хьана. Адаз аялвал акунач. Ам хкана ракӀарихъ иски пекерик кваз гадарай халуйри, бубадин хъел аялдилай ахчуз кӀан хьайи. Садани ахчун тавурла, къуншидал алай аялар хьайи папа ахчуна, ирид йисуз гьа къуншибуру хвена. Йикъарикай са юкъуз СтӀал Сулейманан буба куьчедай фидайла, идаз вичин гада къуншидин сала акуна. Я, лагьана ида, им зи хва я хьи, идан ина вуч ава? Им чӀехи хьанва. Идавай хтана зи кӀвале кӀвалахар авуртӀа жеда. Гьа и юкъуз адан бубади гада шаир СтӀал Сулейман хкана вичин кӀвализ, ирид йис хьанвай аял яз вичин кӀвалахрин са пай гьадан хиве туна. Са шумуд йисар алатайла, 13 йис бегьем тамам жедалди шаир мажбур хьана Дербентдиз, Бакудиз, Самарканддиз фена, батраквал авуна вичиз са кьас фу къазанмишуниз. Къекъвена-къекъвена виринра килигна, гьахъсузвал авачир вахтар тир, ам элкъвена вичин хуьруьз хтуниз мажбур хьана. Адаз мад гъилера акуна кесибар гьихьтин четинвиле авайтӀа, вучиз лагьайтӀа адаз садани руш гузвачир, вучиз гузвачир руш. Ам кесиб тир, гьавиляй гузвачир. Амма са къунши хуьряй адаз гьа вич хьтин кесиб Айна лугьудай руш жагъана, гьадахъ галаз ам эвленмиш хьана, чпин хайи хуьре абуру са къул кутуна. Сифтени-сифте яз туькӀуьрай шиир гьим я, аялар? Билбил. Шумуд лагьай йисуз? Так, хорошо. Гьа и шиирдай са кьатӀар лагьайтӀа жеда ва квекай ятӀа исятда аялри лугьуз алахъда. Лагь кван. Мягькем кьуна вуна атӀар, тамам ян бес амай шартӀар, саймиш тир чи жеметар, хупӀ кӀанида ви чан, билбил. Квекай лугьузва СтӀал Сулеймана и чӀалар? Гьа? Мягькем кьуна вуна атӀар, тамам ян бес амай шартӀар. Квекай лугьузва? Кесибрин? Гьа? Квекай амай. Кесибрин уьмуьрдикай. Кесибрин уьмуьрдикай мад. Абурун? Абурун четинвилер. Абурун четинвилерикай. Так. Гьа инлай и СтӀал Сулеймана шиирар кхьидай гьевес акатна. Мад, аялар, квез гьихьтин шиирар лугьуз чида СтӀал Сулеймана? Лагь кван. Дидедиз, вилериз, рушариз. Рушариз. Мад, мад гьихьтин шиирар ава адаз? Лагь кван. Девлетлуяр чиновникар, мад? Билбил. Билбил, лагьана, судуяр, мад? Кьуьд шиир, мад, девлетлуяр чиновникар, лагьана. Гьадан са кьецӀар, лагь кван, амай. Ама стхаяр пул авайдаз начальник уртах хьана хьи, вичиз девлет бул авайдаз кесибар алчах хьана хьи. Ийис йикъей добрым утром, инсаф ая вуна залум, кесибриз гумир тӀун рум, халкьдиз вакай мах хьана хьи. И шиирда квекай рахазва, мад, мад квекай рахазва, кесиб инсанрикай, пул авайдаз хьанва начальникар уртах, кесибар хьанва алчах, яни? Так, СтӀал Сулеймана шиирар гьихьтин вахтуниз пай жезва? СтӀал Сулеймана шиирар кьве патала пай жезва. Революция жедалди, революция хьайи кьулухъ. Хьайила кьулухъ. Яни, гьа. Хорошо. Революция тарахана тӀварарзава куь, революция гьи йисуз хьайиди? 1917 лагьай йисуз. Квез чидани ашкъидалди СтӀал Сулеймана революция хьун къаршиламишайди. Ада лагьана, эгер ихьтин азадвал инсанриз гузватӀа, зун килигда йигъадани адахъ, йигъадачни, ихьтин азадвал жедани, жедачни. Гьахьтин гафаралди и шаирди чи са лезгийрин халкь ваъ, са гъвечӀи Дагъустан еке вири уьлкведа машгьур авуна. Мад квез СтӀал Сулейманакай гьихьтин гафар чидатӀа, нигай лугьуз жеда? СтӀал Сулейманаз ихьтин са шиир ава, Кьуьд. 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 Давай, вил лагь кӀевиз. Юлдашар, им ажеб зурба, мусибатдин кьуьд хьана хьи, ценин живер авай турба, кьве кьилни гъуьргъуьд хьана хьи. Чилерикай хьана ракьар, ажуз хьана кесиб халкьар, сифте гьарай алкьведай къар, гьар маса пехъид хьана хьи. КӀарацарни хьана эксиг, муькуь авач гъил кягъ эциг, ценин хъуьтӀуьгъ хьайи ицӀиг, и мадни муькъуьд хьана хьи. Так, молодец. Квекай лугьузва шаирди и шиирда, вуна кӀела? Кьуьд гзаф хьайи кьуьд хьана. Кьуьд гзаф кӀевид хьана. Гьам мад элкъвена, низ четин жезва гьа и уьмуьрда? Инсанриз. Гьихьтин инсанриз? Кесиб инсанриз. Кесиб инсанрин гьал чӀуру хьана, вучиз лагьайтӀа живер хьана, кӀеви хьана, чилел кӀвалах жезвач, кӀарасар къе жезвач, ялни мукьвал кьуна гъил кутаз жедай хьтинди я лугьузва. Мад СтӀал Сулейманакай гьихьтин гафар чӀалар чида квез, вуч лугьуз жеда ваз, Сальвина? Москвада СтӀал Сулеймана СССР-дин писателрин сад лагьай съездал кӀвалахда иштирак. КӀвалахда иштирак. Максим Горькийда ам 20 лагьай асирдин Гомер тирди малумарна. Ар гана малумарна. Хъсан я. Мад квез, мад Москвада ам гьихьтин савкьватар гваз хтана? Москвада. Мад вуч гана адаз? О, гьихьтин орден? Ленина орден. Ленинан орден аваз, амма гьиниз, гьикӀ хтана? Дамах. Махачкъаладиз, дамах тирди, вичин ватандиз хтана. Так, мад СтӀал Сулейманаз вири халкьдин патай гьихьтин гьуьрмет авай? Аван, гьуьрмет аван адаз? А гьуьрмет авайла гьадаз чаз къени гьикӀ чир жезва чи уьмуьрда? СтӀал Сулейман. Вуч тӀварцӀихъ, гъилик кваз, давай, ласа са, давай. ТахьайтӀа Сулейман Стальский тӀварцӀихъ музей, музей ава гьи хуьре? Агъа СтӀалрин хуьре. Ингье музейдин шикилар. Иниз фейи кас авани квекай? Москвада адаз гайи подарок машин «Победа», и гьада алукӀнавай парталар, гьам ксу кровать, гьада истиканар чай хъвазвай, гьадан памятник, гьана вири ава. Вири шейэр музейда къени хуьзва. Мад гьихьтин чкайриз тӀварар ганва СтӀал Сулейманан, низ чида? Шегьерда. Шегьерда. Квез, гьина, чи Махачкъалада вуч ава гьадан тӀварунихъ? Сулейман-Стальский район. Нет, Сулейман-Стальский район есть, это районный центр. Правильно, это районный центрдин тӀвар. А Махачкъалада? Кизилюртовский центр. Кизилюртовском селе, ой, районе, то есть, хуьр, Кизилюртовский район, са хуьр ава гьадан тӀварунихъ. Махачкъалада вуч ава гьадан тӀварунихъ? Куьче. Куьче. Мад? Памятник. Гьина памятник, лагь кван. Гьуьлуьн патахъдихъ балкона. Патахъдихъ. Гьуьлуьн кьере авай. Кьере, балкона. Авай балкона. СтӀал Сулейманан памятник ава. СтӀал Сулейманан памятник ава. Так, Зубейда. Лезги театр. Лезги театр ава, конечно. И СтӀал Сулейманакай мад чавай вуч лугьуз жеда? Ам дамах гвачир шад инсан тир. Ина Москвадиз кьван фейила, адаз тухвана туьквендиз лагьайла, ваз вуч кӀандатӀа, вири хкяж, чна ваз къачуда. Вуч жаваб гана СтӀал Сулеймана? Ада лагьана, са парча къачу и са шумуд метр хъун. Са шумуд метр хъун кесибриз перемар цвадайвал. А вичиз? Вичиз са шейни? Са шейни кӀвалахнач. Ладно, чия? Так, СтӀал Сулейманакай мад, мад, Сальвина, ваз вуч лугьуз кӀанзава? Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулеймана лезгийрин советрин девирдин литературадин бине кутуна. Так, бине кутуна, основоположник, значит, да? Ваз гьихьтин шиир адан чизва? Дидедиз. Дидедиз. Гьам квекай я, аялар, а шиир? А, ада, чна кӀелна, гададик, аял, школа, мектебдиз физ кӀанз, вич ракъура лугьуз, илим чирун патал тӀалабзава вичин дидедикай. Вавай кӀелиз жеда са тӀимил? Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьайиф галази вил, диде, илим кӀелун я затӀ, я зи метлеб. Яз тамир зун сефил, диде, итимариз йифен курсар, аялриз юкъуз тарсар, гьана аваз жегьил сусар, хьанва зун гъафил, диде. Сулейман халу, ви бейтер, и къаридиз лагьана бейтер, гумир на заз икьван дердер, туш зи акьул камил, диде. Так, хорошо. Квекай я гьа шиир? А, и шиир гададикай, ам дидедикай тӀалабзавай тир ада мектебдиз ракъуриз. Адаз кӀанзавай тир кӀелиз, кхьиз. Илим чириз. Адаз хурун дафтар лугьудай тӀварни ганвай халкьдин арада. Вучиз хурун дафтар? Вуч лагьайтӀа, чна шиирар кӀелдайла, наизусть хуралай чирзава, хуралай. Ну, лезги чӀалаз урус чӀалаз кьван синонимар авач. Хур чи, аман жезва, ихьтин чкани, грудная клетка, хуралай наизусть жезва. Вучиз хурун дафтар лагьанва? Гьа. СтӀал Сулеймана вири вичин стихотворение, шиирар, шиирар хуралай лугьудай. Хуралай лугьудай. Вучиз? Адаз кхьиз кхьиз, кӀелиз кӀелиз чидачир. Чидачир. Ага. Кхьиз, кӀелиз чидачир. Мад лагь кван, аялар, заз адан шиирар бес къе чал гьикӀ агакьна, нин куьмекдалди, гьи шаирди куьмек гана абур таржума ийиз? Эфенди Капиев. Ахпа са арада, аялар, мад ада вичин са тӀимил кьван шиирар авун вахт хьанач, кхьидайла ва лугьудайла, адан гадани СтӀал Мусаибани гьадан чӀалар лугьудай хьиз хьана. Амма абур гзаф вахт хьанач, ам са тӀимил вахтунда шаир яз жегьил тӀвар акъатна, ахпа дяведа кечмиш хьана. И классдин аялри, ибур гила гьар классра параллель авунва, вири кӀватӀнава, гьа ибур галаз, гьабурун куьмекдалди гьар йисуз чна чагажадайвал ихьтин газетарни акъудзава. Лезги литературадин тарсара чна аялрихъ галаз ихьтин кӀвалахарни ийизва. И газетар, кьве газет чна гьа ибурун куьмекдалди акъуднава. СтӀал Сулейманан памятник. Им гьадан музейда авай кӀвалин шикил я. Ибур гьам хьанвай вичин СтӀалрин хуьруьн, винелай янавай шикил. Ингье Москвадиз фена, СтӀал Сулейманаз Максим Горькийди тӀвар гайи вахт Гомер, 20 лагьай асирдин Гомер лагьай тӀвар. Ибур мад гьа СтӀал Сулейманан ингье музейдин гьаятар акъуднава, аялар вири акъуднава, абурун гьи кас квачиз. Иниз килиг, ингье адан машин Победа, инал Мегьамеда лагьана, чи садаз пишкеш авунва Москвада. Им тӀанур я, тӀанур вуч ятӀа квез чизва, вучиз ятӀа яма хьтин кьараг кавунва. Ина гьадан вири шейэр къе гьакӀни халкьди ибурухъ хъсан гелкъвез хуьзва. Им лагьай чӀал я, и шаирдиз гзаф еке гьуьрмет халкьдин патай къени ама. Гьа иман гьадан биографиядикай куьруь ихтилатар я. Ибур СтӀал Сулейманан памятник. Иниз килигна са тӀимил фикир аялризни чна чӀуз и куьрсардал лагьана, и бармак идал гьамиша алай бармак тир, вичин фарикани пенжер, ингье. Гьиниз ам фейитӀани, Москвада адаз гьихьтин перемар, парталар ганатӀани, абур ада садни алукӀ тавуна, лагьана вичел гьамиша алай вичин парталар алукӀда, зун лежбер кесиб инсан я. Иман Маликез яна гьа хуьруьн шикил я. Мегьамеда лагьана, вичиз чизвачир Ленинан орден ганвайди, гьам дамах тирди, къетне гьахьна лагьана Смирфор, гьадаз вичиз гайи Ленинан орден алаз, а Москвада дамах тирди вичин ватандиз хтана. Ибур гьадан музейда ава, шикилар, музейдин шикилар ава, инрихъ гелкъвезва, ремонтар хъийизва, ибур вири гила акунвай аялриз чизва, ктабар, шикилар. Амма абур галаз алакьун хьайитӀа чун фида. Гьа иналди къенин чи и дидедин чӀалал физвай тарс куьтягь жезва. Квез, аялар, виридаз чухсагъул. Гьа иналди лезги халкьдин баркаллу хва, 20 лагьай асирдин Гомер, СтӀал Сулейманан уьмуьрдинни яратмишунрин рекьиз бахшнавай чи дидед чӀалал кьиле фейи тарс эхирдал къвезва. Аялар кӀвалериз хъфена азад хьайи ина чна Мильвара Нажмудиновнадихъ галаз куьруь суьгьбет къурмишна. Мильвара вах, куь ери-бине гьинай ятӀа, гьадакай сифте, ахпа лезги чӀалан тарсар мус алатна тухузва куьне и мектебда? Зун Сулейман-Стальский райондин Къартасуни хуьряй я. 1994 лагьай йисуз пединститутдин филологиядин факультетда русско-дагестанское отделение куьтягьна, кӀвалахиз башламишнава. Лезги чӀалан тарсар гуз за са вад-ругуд йис я, тахьайтӀа зак урус чӀалан тарсар гва. И школада кӀвалахиз 10 йис я. За кӀвалахзавай йисара лезги чӀалан тарсариз къвезвай аялар гьар жуьрединбур я ма. Хъсан чӀал чидайбурни ава, чӀал вообще тийижирбурни ава. Ихьтин вини дережадиз акъатзавай сад-кьве аялни авазва, шегьерда конкурсра, сочиненийра иштиракзавай. Са жуьре только-только чӀал чириз башламишзавай аяларни ава. Гьа ихьтин четинвилер ава. ЧӀалан гьакъиндай диде-бубаяр къведани, чӀал чирунин жигьетдай гьихьтин гьерекатар ава диде-бубайрихъ? Вири ваъ. ЧӀехи пай аялар вообще кӀвале са гафни лезгидал рахазайбур туш. Сад-кьве аял я кӀвале рахаз, аялар, родителар заинтересованныйяр. Ахпа гьадалай къерехдай чаз ктабарни авач. Гьахьтин четинвилер ава, аялриз кӀвализ хкана ктабдай, кӀел и тарс лугьудайвал авач, гьа и са тарсун къене чӀал тийижир аялдиз за ганалди чӀал чир жедач хьи, вичин диде-буба лезги чӀалал вообще рахан тийизвай хизанар авазва гьахьтин. Ам гьакъи, ахпа иллаки мектебда квелай чӀехи кӀвалах аслу аялдиз хайи чӀал, диде чӀал кӀан хьун, ам чириз кӀан хьун. Вучиз лагьайтӀа диде-бубадиз мумкин яб гудач ма бязи аялри, а мектебда муаллимдихъай кичӀени жеда, адаз ябни гуда, гьада лагьай гафунал амал ийида. Гьа суалдикай рахайтӀа, са шумуд йисан вилик аялар тарсариз къвезвай жуьрени, и исятда гекъигайтӀа, последний кьвед-пуд йисуз гзаф дегишвал хьанва. Аялар лап ашкъи... Хъсан патахъ? Хъсан патахъ дегишвал хьанва, абур ашкъидалди къвезва, кхьинрин кӀвалахарни ийизва, са бязи аялри лап еке папкаяр ацӀурна, сочиненияр, еке гьахьтин кӀвалахар авазва. А чӀал тийижир аялриз са тӀимил, гьелбетда, четин жезва, ацукьзава, алахъзава, са вуч ятӀани чирзава, са бязи родителри лугьузва заз: кӀвализ хквез, лезги гафар чаз чирзава. За фикирзавайвал, гьар са касдиз жуван хайи диде чӀал чир хьун Находимся в кабинете родного языка школы номер 46. Администрация школы, как и управление образования, как и Министерство образования, очень большое внимание уделяет, акцентирует внимание на то, чтобы на должном уровне преподавались родные языки. Исятда чун 46 лагьай нумрадин мектебдин дидед чӀалан кабинетда ава. Мектебдин кьиле авайбуру, управление образованиди ва образованиядин министерстводи дидед чӀалан ва эдебиятдин тарсар вини дережада аваз тухуниз чӀехи фикир гузва. Чун авай и кабинет махсус дидед чӀалан тарсар гун патал чара авунва. Ина чаз нин-киса тарсар гунин жигьетдин пособияр ва Дагъустандин шаиррин, писателрин къелемдикай хкатнавай ктабрини чпиз кутугай чка кьунва. Гьар йисуз чи мектебда чна дидед чӀалан декадани кардик кутунва. Алай йисуз чна «Гележегдиз кам» тӀвар алаз фейи илимдин конференцияда къумукь чӀалал Камал Абукован яратмишунар ва новаторство, лезги чӀалал лезги халкьдин къагьриманвилин Шарвили эпос темаяр гваз иштиракна. Лагьана кӀанда хьи, аялриз чпин багъри ерияр чир хьун патал чаз ина Дагъустандин посёлокар, районар ва дагълух хуьрер къалурнавай ва чи миллетрин чӀаларал маналу гафар алай стендни ава. ГьакӀни чи мектебда алатай йисуз дидед чӀалан югъ вини дережада аваз къейдна. Мадни лугьун хьи, чна мектебда шаиррихъ, писателрихъ галаз гуьруьшарни тайинарзава. Чаз абур мукьвал-мукьвал мугьман хьунал чун шад я. Дидед чӀалан муаллимри еке зегьмет эцигиз, аялрин фикир чи багъри чӀалал жебзава, адал абур ашукьарзава. И кардин гьакъиндай важиблу тир материалар ва гьакӀни чна ватанпересвилизни чӀехи фикир гуз жегьил несил тербияламишзава. Чна тарсара Дагъустандин халкьарин адетар: ацукьун-къарагъун, къанажагъ ахтармишзава. Декададин сергьятра аваз чна чи халкьарин куьгьне адетрихъ галаз алакъалу мярекатар тухузва, сегьнеяр эцигзава. Дамах ийиз жеда хьи, алай йисуз кьиле фейи дидед чӀалан фестивальда чна призовой чка кьуна. Чна дидед чӀалан тарсара компьютердин технологиядикай, видеофильмайрикай менфят къачузва ва гьакӀни чахъ Дагъустандин халкьарин адетар, ацукьун-къарагъун къалуриз жедай видеотекани ава. Видеофильмы и насыщенный, у нас есть видеотека небольшая, где мы можем детям показать традиции, обычаи народов Дагестана. Гьа иналди меркездин 46 лагьай нумрадин мектебда чи кӀвалах эхирдал къвезва. Гьуьрметлу дустар, гьа иналди чна къенин чи РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай чи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача гана куьтягьзава. Ам чна меркездин 46 лагьай нумрадин мектебда чи дидед чӀалан месэлайриз бахшна гьазурнавайди я. Гьелелиг куьн вири сагърай.